Ini dia masih koin nih. Aku mama sayang 20.000. Gitu, pergi. Sekarang kan? Ayo, udah mencoba kita kan nih. Kami cuan. 30, ya. Itu yang 20 itu. 30, 60. Itu 70 sih, Pak. Tujuh Saya teh. Coba kita kuliah ini ya. Itu 70 situ, teh. Gitu. Tahu na yung ho. Emang kasih apa puluh mau teh. Lo nih, ini saya kata aktor situ, kata. Lo, ini saya aktor situ, nggak boleh nganggur, nggak? Dia lah terus situ, kata terus deh. 70. Jadi, adil dong, bayar sengko-sengko, yang kayaknya apa? Ayo bayar pun tuh, dah, dengan aku. Itu detail lo kan. Asli, asli.